Djavadjavay a mapuljat, na makaya tjen a na sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Isaya a sulatan. Imaza i tua 50 a kayan, imaza i tua 4 a karan patje 11 a karan. 以賽亞書50章4節到11節。 Tuluan aken tua nanguaq a ku siqaivu a kai nua tjaljavavavan a Cemas, tua ku sikacaquan a semasa tua na talimuzaw a caucau. Tegain aken nimadju a ljemita tua kadjamadjaman, tua ku sikilangda tua tulu nimadju. A tjaljavavavan a Cemas, mana ku sinikeljang, ini anga ka ken a paqecev, ini ka ken a na semilalikud. Ku pasanelaingan a caucau ka djemukul tua ku uqulj, ka pengtju tua ku ngisingis, ka semudjilay tua ku mudingan. Na kitjarupacay aken tua sanpaqetelengen nua caucau. A sanpaqeteleng niamadju inika uri penasaqetju tjanuaken. Ayatua a tjaljavavavan a Cemas paseqeljing tjanuaken. Masingaluan aken a kitjarupacay tua nemanga. Kemeljang aken tu inika ken a uri kisiaq. Ayatua a Cemas i tjuljivar tjanuaken, a kitavalivalit a pavalet. Timaza uri temulu a seman pasaliw tjanuaken? Vaiki a djemaladjalan a sema kakaljavaran. Laingu ta su varung a ivu a seman pasaliw tjanuaken. A tjaljavavavan a Cemas, uri kimadju a paqeljing tjanuaken. Timaza uri ivu a paqulid tua izua pasaliw, aya tjanuaken? Aza seman pasaliw a ivu tjanuaken, uri maqulip, a namaya tua itung a kinan nua qatjuvitjuvi. A napaqaljay ta Cemas, sa kilangda tua tulu nua sasekauljan nimadju a caucau. Kumalji a maka selemaleman sun a djemavac, kasalu sakamaya tua na mati, kipaparangezu tua Cemas. A na kinemenem tua paselapay tua aliali, sika selapay anga nimadju a kinemeneman, maya tucu a Cemas a penenet. A namaya tucu a caucau, tjara selapay anga. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen. Kumalji a maka selemaleman sun a djemavac, kasalu sakamaya tua na mati, kipaparangezu tua Cemas, ayaya. Kumalji a makazua sun tua selemaleman a djemavac, aya. Aicu imaza i tua Isaya 書 a sinipasemalaw tjanuitjen. A napaqaljay tua Cemas, sa kilangda tua tulu nua sasekauljan nimadju a caucau. Kumalji a maka selemaleman sun a djemavac, kasalu sakamaya tua na mati, kipaparangezu tua Cemas, ayaya pasemalaw tucu a kadjamadjaman tjanuitjen a mapuljat. Saka, 我們要從這一段信仰告白來講，先知值得我們敬佩的是，絕對不是光鮮亮麗的外表，而是他們即使處在黑暗中，仍然堅定依靠上主的心志。 Kumalji a tiamadju a sevalivalitan ka tjaisangas tjayaw. Kumalji a makazua tiamadju izua tua i selemaleman. Ljakua nakipaparangez sakamaya tua Cemas. Saka tjitjen a mapuljat a nakiparaing tua Cemas. Aicu a tja kinaikacauan, tjara ika tjen a suljivatj tjayaw. 我們未必會一帆風順。Ljakua, nu nakipaparangez itjen, nu nakikakezeng itjen tua tja saluan, nu napaalay itjen, nu nakilangda itjen tua tulu Cemas, tjara ljinakev itjen sakamaya. Pai, pacun itjen tua aicu a sitjaisangasan a sinalivatan niamadju a nakipaparangez tua Cemas. Pacucun itjen tua aicu a imaza i Sisiu. Nakemasaluan aravac aicu a tja sisaisangasan a mareka tja sevalitan tjayaw. A nakipaparangez tua Cemas, kumalji a makazua i tua i seleselem tjayaw. A sipakazuanan, tjara nakikakezeng, tjara pinasuljivatan nua Cemas. Saka tjitjen a temalacidilan, lja tjen a nakilangda tua tulu nua sasekaulan nua Cemas. Saka lja tjen a napasusu anga uta tua mana pazazekatj nua tja Cemas. Nu namatazua mana uri namakaya tjen a na kumalji a namakazua itjen tua i selemaleman. Tjara ljinakev itjen sakamaya nua tja Cemas. Tjara pinapupicul itjen. Ayatua nakipaparangez itjen, nakikakezeng itjen tua tja Cemas i tjai tua tja saluan. Ayaya pasemalaw tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipakinemenem tjanuitjen, 我如何在生命的黑暗中依靠上主？我如何在生命的黑暗中依靠上主？ Ayaya pasemalaw tucu a kadjamadjaman, tua mana sinipakinemenem tjanuitjen, saka kainuli. 上主，當我處在黑暗中，懇求你賜下堅定的心，使我不偏左右，單單與你同行。 Cemas, kiqaung aken, kumalji imaza aken i tua i seleselem. Lja su pinapupicul aken, lja namakaya aken a kikakezeng tua ku varung. Lja ika aken a na tjepesaliw tjanusun, a uri namakaya aken a na kidjadjalan tjanusun, aya aken a kiqaung. Maljimalji. Maljimalji ku inuli a kipaparangez pakata su ngadan ti Yesu Kiristu. Amen. Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman a sinipadazekatj nua tja Cemas, lja tja pinaqenetj, sa tja pasusuin, saka na uri makaya na makaleva tua tja Cemas, aya aken a papupicul a tisun a tiaken, saka maljimalji, maljimalji, lja tjen a na suljivatj, tucu a tja kiniqadavan. 大家平安。 Lja tjen a na suljivatj.